Мен ногайман. Рамиль Ишмухамбетов. Мен ногайман, ногай болып оькиммен. Оьктем меним дастанларда сакланды. Мен ногайман, тарихым оьмирлерден, коьк туьрклерден эм аслардан басланды. Мен ногайман, куман, кыпшак, печенег, Ногай ханман, ислам кабыл эткенмен. Алтын Орда, Эдиге заманында согысларда янын берип енъгенмен. Мен ногайман, кылыш ыслап колымда, элимиздинъ коьп явларын оьлтирдим. Мен ногайман, атка минип, бузланып, коьп оькиметтинъ такларына олтырдым. Мен ногайман, кенъ шоьлимнинъ коьп ерде термелерди, отавларды салганман. Мен ногайман, Кобанда эм Теректе, Эдилде де мынълап йылкы бакканман. Мен ногайман, Бакты-Герей султанман, шапкынлыкта есир алып юргенмен. Мен ногайман, кызыл каным тоьгилген, аналардынъ коьзясларын коьргенмен. Мен ногайман, аьзирлерден, шепкеннен, камадан да, папактан да уялмайман. Мен ногайман, шоьлимде эм тавларда, Кырымда да, Яйыкта да болганман. Мен ногайман, ногай болып оькиммен. Авыстырып баска атты алмайман. Тек ногайда бардыр меннен баскалар, сатылганлар, сонынъ уьшин йылайман. Мен ногайман.